Tiba-tiba èkadhâggung heboh neng sakola'an kana', sè ternyata Mira bânnè coma èperkocèng, tapè èvideoin bân Aris kana', bân èsebbhârraghi dâ' ca-kanca sakolana. Akhèrra Jeff sè ta' tarèma pun langsung nyarè Aris. Deng la ètemmo kana', Aris pun langsung èpakeropok bân Jeff kana'. Arè jhâ' kèng Madhurâ bânnè kèng èpakeropok, èpatè'è, tarètan. Bân ternyata kana', video jiyâ ampon tersebar dâ' tatangghâna Mira. Mira sè ghi' bhuru tao bahwa èvideo bân Aris kana' takerjhât ta' kapalang, tarètan. Tapè ontong è bâkto jiyâ bâdâ Jeff bân Nisa kana'. Sakèng takerjhâddhâ Mira pun sampè' pingsan. Akhèrra Mira èsambi molè bân Jeff jhughânan Nisa. È dinna' embhâna ghi' ta' tao pa-apa kana'. Mira pun acarèta dâ' Nisa bân Jeff tentang kadhâddhiyân neng arè jiyâ. Neng arè è dimma Mira èperkocèng bân Aris kana'. Mira pun kèng coma bisa kasta amarghâ ta' ngèdingngaghi oca' embhâna soro jhâ' car-pacaran. Sèngkat carèta, è bâkto malem Mira pun atemmo bân Aris. Aris pun langsung èpakeropok bân Mira kana'. Akhèrra è dinna' Aris pun ngako bahwa Mira rèya kèng coma dhâddhi bahan tarowan kana' antarana Aris bân ca-kancana. Mon Aris bisa car-pacaran, bisa ngaollè parabânna Mira, Aris ollè pèssè kana'. Saamponna ngataowè dâ' sadhâjâna, Mira pun langsung mok-ngamok. Tapè dinna' Aris ta' peduli bân adina'aghi Mira kana'. Mira pun sajân nangès ta' ro-karowan. Bahkan Mira sempet niyat abunowa diri, tapè ontong ghi' bâdâ Jeff sè nolongè kana'. Jeff pun langsung ngoca' dâ' Mira kana' bahwa Jeff rèya èsto bân lebur dâ' Mira, bân siyap narèma Mira apa bâdâna. Bahkan Jeff pun ta' peduli meskipun Mira ampon kaèlangan parabânna. Tapè dinna' kana' Mira sadar diri bahwa Mira rèya ta' pantes dâ' Jeff kana'. Akhèrra Mira pun nyèngghâ bân ta' narèma dâ' cintana bân èstona Jeff kana'. Sèngkat carèta kana', ternyata Mira ampon positif ngandung kana'. Akhèrra kalabân kabâdâ'ân sè sanget seddhi kana', Mira pun ngako dâ' embhâna bahwa Mira rèya marè èperkocèng bân satèya Mira teppa' ngandung. Embhâna pun takerjhât ta' kapalang, tarètan. Akhèr kana' embhâna pun ngabâlâ bân atotoran bahwa lambâ' rèya emma'na Mira jhughânan ngandung kadâ', mangkana embhâna rèya salalu alarang Mira kaangghuy car-pacaran.